Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Анастасия Тутаева тодматскиз Ижкарысь вакчи дыръем группаослэн ужаменызы. Отчы тужгес но покчиосыз пиналъёс нуназеозь ветлыны быгатозы. Россия команда Паралимпи шудонъёсы уз пыриськы. Мар малпало та пумысен шаерысь спортсменъёс но кызьы вормонъёс дорозь вуо, вералоз Светлана Добрякова. Нош Светлана Вахрушева кизнеръёсын ӵош шумпотӥз. Азьланяз черкогуртсэс чеберманы быгатӥсь интыен татын тымет лэсьто. Уж мытэмын химия ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программая. Ижкарысь нылпи садъёсын выль ӵектос борды басьтӥськизы. Табере шоркарысь тужгес но бадӟымъёсаз садикъёсын вакчи дыръем группаос ужалозы. Отчы тужгес но покчиосыз пиналъёс нуназеозь ветлыны быгатозы. Проект анай-атайёслы зэмос шумпотон вайиз. Азьлантоз Анастасия Тутаева. Адямиосын кусып радъяны но эшъяськыны дышетско тужгес покчиосыз. Тросэзлы 3 арес но тырмемын ӧвӧл на. Нылпи садэ ветлыны путёвка соослы ӧз на сётэ. Озьы ке но анай-атайёслы дэмлазы вакчи дырлы чаклам группаосы пыриськыны. Озьы покчиос ясле ӝыны нуналлы ветлыны быгато. Таӵе группаез 112-тӥ нылпи садын но усьтӥзы. Нырысетӥ нуналъёсаз пиналъёс садикын анайёсынызы ӵош. Соос ваньзы асьсэ понна пока шудо, может, пичиесь на, соин асьсэ понназы шудо, но, ну, мон малпасько, что озьы лякытгес луоз, куке мон нырысь ветло бордаз, а бӧрысь со дышоз ини, и бӧрысь со лякытгес дышемез луоз со. Садике ӝыны нуналлы ветлон Ижкар понна эксперимент. Со борды басьтӥськоно луиз демографи югдур умой пала воштӥськемен. Покчи нылпиос трос, 3 аресъемъёсыныз герӟаськем ужпум сэрттэмын-пертчемын, соослы интыос тырмыт, али уж мынэ яслиосын тросгес интыос усьтон бордын. Мы вынуждены, не имея возможности 12-часового пребывания для всех детей, открыть такие места для кратковременного пребывания детей в дошкольном образовательном учреждении. Что это такое? Это значит, что мама может на 5 часов оставить ребёнка под присмотром педагогов дошкольного учреждения. Адаптационный группаос нылпи садъёсын вал ни, но отчы путёвкаосын пиналъёс ветлӥзы. Выль программая нылпи садэ ветлыны быгатозы вань покчиос. Таяз садикын ӝыны нуналлы пиналъёсты арнялы кык пол возьмалозы. Соос мукет пиналъёсын ӵош одӥг группае ветлозы. Кудъёсыз анайёс уг быгато басьтыны путёвка нылпи садэ. Соин ик соос уже шумпотыса вуо, малы ке шуоно, пиналзэс дышетыны кулэ детский садлы. Мед дышоз со, мед тодматскоз воспитателен, мед тодматскоз, вераськыны быгатоз асьсэлэн ёзъёсынызы, пиналъёсын. Вакчи дыръем группаос ужалозы быдэс ар ӵоже. Отчы ветлон понна анай-атайёслы куриськон гожтоно школа дорозь тодон-валан сётонъя управление. Отын ик ивортозы, кыӵе садикъёсын выль программа ужалоз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткинскын Совето Союзлэн Героезлы Борис Смирновлы синпелет усьтӥськиз. Борис Смирнов дышетскиз ӵапак та школаын, 43-тӥ арын кошкиз фронтэ. 24 аресаз Совето Союзлэн Героез луиз. Памятник пуктон ӵектонэн кунпуш ужъёсъя министерстволэн ветеранъёсыз потӥзы. Синпелетэз усьтонэ пыриськизы машзаводын ужасьёс но. Татын Борис Смирнов война кутскон азьын ужаз. Станок сьӧрын сылэм сяна, выль ужасьёсты но дышетӥз. Таӵе дано адямиослэсь подвигзэс тодон, йырын-сюлмын возён — со али улӥсь калыклэн ужез, пусйиз элькунлэн тӧроез. Нош кунпуш ужъёсъя министерствоын толлон нуналлы йылпумъянъёс лэсьто. Выль дышетскон арлы сӥзем ужрадъёсы 400 сюрслэсь ятыр адями пыриськиз. Бадӟым люкетэз, 358 сюрсэз, дышетскисьёс. Нырысетӥ куарусёнлы сӥзем линейкаос ортчизы 1290 дышетсконниосын. Катрадлыкез чакласа возизы 2000 котыр полициын ужасьёс. Катэз тӥян учыръёс пусъемын ӧвӧл. Воткинскысь кадет корпусын но кутскиз выль дышетскон ар. Пиналъёсты но дышетӥсьёсты ӟечкылазы Кун Азьмуртлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиезлэн аппаратысьтыз ӧнерчиос. Дышетон ужъюртэ пырыны туэ но бадӟым конкурс вал, сое 40 пиналъёс ортчизы. Кадет корпусэ куто витетӥ классысен. Та дырлы дышетско 296 пиналъёс. Тодады вайтом, та дышетсконни ньылетӥ арзэ ини быдэс Приволжск федерал округын улонэ пыӵась «Кадетство» нимам ӵектосэ пыриське, нош коньдон вуэ обороная министерствоысь. Татын бадӟым выльдон ужъёс ортчытэмын. Выль дышетскон висъетъёс, сиськон инты, эм кабинет, лыдӟиськонни сяна, пиналъёслы лэсьтэмын тренажёръёсын но нюръяськонъя залэн спортзал, скалодром. Ӝутэмын выль шутэтскон, изён корпус, бассейн. Ижкарысь нылпиослы чаклам колониын но выль дышетскон арлы сӥзем ужрадъёс туннэ ортчизы. Туннэ нуналлы колониын 100-лэсь ятыр пиналъёс, арлыдзыя 15 аресысен 18-озь. Татын басьтэм тодон-валанъёсъя пиос бере уг кылё огшоры школаосын дышетскисьёслэсь. Миым ӟуч кылъя тодметэн 81 балл люкам пизы но вал. Туннэ вуэм куноос пиналъёс доры кузьымъёсын лыктӥзы. Шахмат шудонъя Россия Федерация пиослы шахмат вайиз. Пиналъёс соку ик шудыны быгатэмзэс но возьматӥзы, та нуналлы азьвыл ик дасяськизы. Россия команда Паралимпи шудонъёсы уз пыриськы. Асьме спортсменъёс допинг кутэмзы пумысен юнме янгыше уськытэмын. Паралимпи шудонъёсъя калыккуспо комитетлэн ёзчиосыз валантэм ужкагазъёс вылэ пыкиськыса пусъё: Россиын допингез кутыны лэзё. Нош со дыре дунне выл спортсменъёс пичи гуртъёсын кыдало. Шаркан ёросысь инвалидъёслэн огазеям командазы элькунын устоосыз пӧлын. Пытсаськоды тазьы. Татчы тани, татчы но озьы ик, таиз системаез озьы ик, татчы тани пуля понтоды. Эмма Широбокова нырысьсэ эскере та пыӵалэз. Татчыозь со мукетыныз ыбылӥськылӥз. И всё. Всё. Да. Дасэ йӧттӥз. Озьы котьку но. Спортэн кыӵе гинэ амалэз борды уг басьтӥськы, отын вормон. Шаркан ёросысь инвалидъёслэн командаязы Эмма Широбокова ог вить ар ини. Ыбылӥськонын солэсь устоез, оло, быдэс элькунын ӧвӧл. И ыбылӥськисько тани. Шеде дасэ но, шеде ичигес но. Кутски вал мон шашкиен, собере дартс куян кутски вал. И вот тӥни одӥг полаз ыбылӥськи, мылкыды луиз, таре со дырысь ыбылӥськисько, ещё уян кутски на. Уянын алигес инвалидъёслэн элькун ӵошатсконъёсазы нырысетӥ луиз. Со сяна нырысьсэ 100 метре бызьылӥз, отын но вормон. Нош бызьылыны солы уг яра, пикеляосыз курадӟыто. Нош со висёнлы пумит мынэ, спортэ вамыштӥз. Асыз но шӧдтэк шорысь луизы вормонъёсыз. Шумпотэ аслаз нырысетӥ зарни медалезлы мукетыз спортсмен Павел Куклин. Алигес Вавожын ортчем сӧсыръёс куспын элькун спартакиадаын ву вылын солэсь устоез ӧй вал. Я совсем ещё новенький. Это моя первая победа на профессиональных соревнованиях. До этого я был ещё на трёх, но там не отличился. А вот так вот первая моя достойная победа, которой я очень рад. Со гижысь пиньысь ужа ассэ кыдатон бордын. Ваньмыз кадь луэме потэ, анай-атаелы данъяськымон луэме потэ, шуэ егит спортсмен. 15 аресъем Павел Удмуртиысь инвалидъёслэн командаязы но пыртэмын. Россия ӵошатсконъёсы ӧз на поты. Солэн ваньмыз азьпалан. Но Шаркан командалы медаль вайиз ини. Вавожын ортчем вожвылъяськонын сизьым пӧлысь одӥгез солэн. Кылем арняе Шарканын ортчем элькун ӵошатсконъёсын интыысь команда нырысетӥ луиз. Азиз ке тани стрельба, дартс азиз ке, али настольные игры, али Ижевскын туж умой лэсьтыло спорт лэсьтӥськон. Плавание тани ветлӥськом, лёгкая атлетика туж умой ветлӥськом, пауэрлифтинг. Мужикъёс ветло, кышноосмы но ветло пауэрлифтинге. Шаркан ёросын туннэ 1700 пала сӧсыръёс. Ёросысь огъя командае 15-ез пыре. Со тужгес но мыло-кыдоосыз. Соос ас вылазы валазы, висён адямиез ӝог пыд вылысьтыз уськытэ. Нош куке тон ачид сое ӵошатсконъёсын вормиськод, со номырин ӵошатонтэм вормон. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Паралимпиада, допинг, спортсменъёслэн мылкыдзы. Та сярысь вераськонэз кылзыны луоз иворъёс бӧрсьы «Малы ке шуоно» программаын. Та вакытэ ми висёнэз буйгатӥсь эмъюмъёсты но юыны ум быгатӥське, шуэ программалэн куноез, Удмуртиысь Паралимпий комитетлэн кивалтӥсез. Виктор Кузнецов пусъе, тросаз эмъюмъёс пӧлын мильдонэз вань. Быдэсак вераськонэз кылзыны быгатоды 20 час но 45 минутэ. 100 сюрс тонналы ӧжытгес ю-тысь люкамын туэ Удмуртиын. Ортчем аръёсын ӵошатыса, со 16 процентлы ичигес. Ыштонъёсты кӧс куазен герӟало. Солы луыса, элькунамы туннэ нуналысен шуэрес югдуръя режим ялэмын. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Быдэс гужемзэ сямен, куазь кӧс но пӧсь возиськиз. Термометръёс 30 градус котыр возьматӥзы. Музъемлы ӧз тырмы мускыт. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев пусъе, ыштонъёсъя лыдпус тодмо ӧвӧл на. Но чакламъёсъя, ю-тысь 510 сюрс тонна котыр люкаськоз. Со 100 сюрс тонналы ӧжытгес. Но соин ӵош туэ югдурез уг луы ӵошатыны 2010-тӥ арен. Соку тросэз возёсъёс пудо сиён но дасяны ӧз быгатэ. Бадӟым лэсьтӥськон мынэ туннэ Кизнер черкогуртын. Тымет борды кутскизы гужем. Ужъёс мытэмын химия ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программа улсын висъяськись уксёен. Туннэ лэсьтӥськон азьланьтӥське на, нош вуоно аре ини Кизнерын улӥсьёс тымет дурын шутэтскыны быгатозы. Куке но татын пруд вал. 1986-тӥ арын ву тодзонлы луыса тымет кошкиз. Таяз арын пӧсьтолэзе нош ик пруд лэсьтыны кутскизы. Туннэ татын ужало 30 лэсьтӥськисьёс но сомында ик техника. Быдэсак прудэз лэсьтон ужъёс йылпумъяны чакламын шуркынмон толэзе. Тыметэз улӟытыны юрттэ «Хими ожтӥрлыкез быдтонъя» федерал программа. Со быдэсъяськем улсын Кизнер ёрослы 500 миллион манет пала коньдон висъямын. Со пӧлысь 80 миллионлэсь ятырез кутӥськоз чыпетлы. Он и называется пруд-накопитель. Дело в том, что у нас по нижнему течению реки Люга, пруд стоит на реке Люга, вот, по нижнему течению очень сильно идёт размыв берегов этой реки. Это в том числе и является противоэрозионным сооружением, чтобы как-то загасить, допустим, течение этой Люги, особенно половодье. Со сяна, пруд шутэтскон инты но луоз. 80-тӥ аръёсы чипеен но карпушен узыр тымет калык понна мукет но пайда вайиз. Пичи гинэ электростанция сыӵе вал со, пичи корка, отын турбинаос. Высотой водопад кыӵе вал со. Метров 6 дыр. Чорыгасьёс да луо, сэре пыаськисьёс но, трос адями отын луэ вал. И, кызьы шуод, самый чебер инты со аръёсын, со инты вал. Али дак тани вот строительство мынэ ке, туж шумпотӥськом. Адямиослы та пруд туж кулэ. Нырысь ик со туж чебер инты луоз, а калыкъёс татчы люкаськылозы, семьяосын лыктылозы. Татын азьло ортчыло вылэм шулдыръяськонъёс, праздникъёс. Али тракторъёс ярдуръёссы тупатъяло, лэсьтӥськисьёс тыметлэсь пыдэссэ муромытон бордын тыршо. Ужъёс чакламлэсь ӝоггес мыно, пусъё лэсьтӥськисьёс. Ар пумозь ӵыпет быдэстэмын луыны кулэ. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мултан ужлы сӥзем конференция ортчоз шаерамы вуоно арнялэн шораз. Со та секыт ужлэн 120 ар талэсь азьло йылпумъяськемезлы сӥземын. Чакламъёсъя, конференциялэн ужаз 150 котыр адями пыриськоз. Со тодосчиос но, дышетӥсьёс но, студентъёс но. Докладъёсты кылзыны луоз дорамы Глазкарысь, Санкт-Петербургысь вуэм тодмо тодосчиослэсь. Нош кыкетӥ нуналаз конференция ужзэ азьланьтоз Кизнер ёросын. Одӥгез валтӥсь инты со Короленко черкогуртысь музей. Вуж Мултан гуртын, бӧрысь со луиз Короленко, кема дыр ӵоже та кышкемыт учыр сярысь ӧз но вераське, кышказы. Тросэз соку кошкизы, фамилиоссэс воштӥзы. Туннэ та тодэ ваёнъёсты утьыса возё музейын. Пичи Пурга ёросысь Яган-Докъя черкогуртын сяме пыӵам Яган базар ортчиз. Со ог 10 ар талэсь азьвыл улӟытэмын. Кичӧлтӥсьёс — гуртысь арлыдоос. Озьы уно дауръёсын радъяськылэм йылол туннэ но Яган-Докъяын но со котырын улӥсьёсты шумпоттэ. Празднике вуылӥз Юргис Алексеев. Яган базар арлы быдэ радъяськылэ гужемлэн берпуметӥ нуналаз. Дышем сямъя солы кутскон сётэ служба. Со ортче гуртысь ошмес дорын. Татын ик выль дышетскон ар азьын нылпиослы дэлет сёто. Калык та йылоллы дышиз ни. Родник освящён в честь Флора и Лавра. Вот, традиционно, татчы лыкто, это самое, калык лыктэ, нылпиос лыкто, слава богу, во. Служба бере калык люкаське Школьный ураме. Ӵапак татын сылӥсь часовня азьын вашкала дыръя Яган базар ортчылӥз. Туннэ со ӧвӧл ни, но дышем сямъя калык туэ будэтэм емышсэ, бакча сиёнъёссэ татчы вае. Азьвыл та празднике трос гуртъёсысь калык люкаськылӥз. Мар солэн Яган базар шуэмез? Как раз адями воштӥське, базаре вуэ, и аслэсьтыз подворьезэ утялтэ, картошка, ю-тысь утялтэмын, ваньмыз, яблок, постно, тани али ваньмыз овете утялтэмын ни, и воштӥяськыны яке басьтыны быгатӥськом. Яган базарлэн эшшо одӥг йылолэз — ӝук пӧзьтыса вӧсян но ӵошен сииськон, кунояськон. Туэ но тылскем вылын сылӥсь пуртыысь ческыт зын омырын лосъяськиз. Но пересьёс верамъя, Яган базарлэн валтӥсь ужрадэз — валъёсты вӧсян. Угось Флор но Лавр сьӧлыктэмъёс пудоез утисьёсын лыдъясько. Соосыз виизы, ещё 300 адямиез, из колодеца куштӥзы соосыз, то что вот. И когда обрели, обретение мощей святых мучеников Флора и Лавра, Луки, соку прекратился падёж скота. Вот, и со дырысен вот почитаются как покровители, покровитель скота. Татчы лыкто валэн, ведь вал самое основное, сокыт техника ӧй вал, и вот со валъёсыз освящать, точно ваньзэ. Собере уже по домам кошко вина юыны. Та интыын, та площадьын, некуно вина но уг юы вал, тамак но уг кыско. Перекрёсток, отчы мыно но, отын только. Арсентий Ивашкинлы 92 арес ни. Солэн Яган базарен герӟаськем трос тодэ ваёнъёсыз но эскеронъёсыз. Ӵапак солэн но та гуртын вордскем но будэм тодмо радиожурналистлэн, кылбурчилэн Виктор Ивашкинлэн кичӧлтэмзыя Яган базар выльысь улӟиз шуыны луоз. Соослы дурбасьтӥзы гуртоос но. Туннэ Яган базар гуртлэн праздникезлы пӧрмиз, но сое ягандокъяос вашкала сямен ик паськытгес радъяны мылкыдын уло. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез. Ӵуказе Ижкарын Милиционной ульчалэн ог люкетэз ворсамын луоз. Герӟаськемын со «Динамовская миля» ӵошатсконъёсын. Соин сэрен 9 часысен 16 часозь ворсалозы Бородин урамысен Широкий проулкаозь люкетэз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Пумиськом шутэтскон нуналъёс бере, котьку сямен, вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.